Amun aḍfar magid-nax. Iẓẓul Lamir Lmumnin agellid Muḥemmed wis sḍis, Rebbi at inṣer, ass-a taẓallit n ljumuɛa g tmezgida n Lalla Ɛica nna d yusan g tmdint n Ddar Lbayḍa. Limam n tmezgida yessiwel g lxeṭba-nnes xef lḥiǧ s umata, yaɛni ikabarn n imḥiǧan ɣer ɛari n Ɛerafat igan yiwet n terselt neɣ d seg lefriḍt lḥiǧ. Ayad illa ṣaḥib lǧalala agellid Muḥemmed wis sḍis, Rebbi at inṣer, asennaṭ g lmurekkab n ṣṣnaɛt nna d yusan g temnaḍt n Lǧurf Laṣfar, iga lisbda neɣ d innurzem i twuri jaj n uqadus izdin inger n temdint n Xribga d Lǧurf Laṣfar. Aqadus-ad g mi iteddu lmeɛden lfusfat, amcis iga lisbda i twuri jaj n udɣar g mi ittuɛdil lḥamḍ lfusfuri d lqwam s mi tettuga twuri-ad, ittuṣraf ɣif-s xef usmesya-d neɣ d lmecruɛ-ad axatar ugar n 5 n lmelyar n dderhem. Ad nḍfer ugar g reportage nna ax tsujed Salwa Lmuqeddem. Lmekteb Ccarif n lfusfat ɣar-s ijen txezrat ɣer ugwaj, g min ithemman d ugmi n ṣṣnayeɛ iteqqnen ɣer lfusfat, ma ad temmarni rɣiǧǧet-ines u ad immarni umṣuruf i g itegg tsentutin tmura nnani. Ajeǧǧid g umkan-a n ṣṣnayeɛ g Lǧurf Laṣfar ibedd x waẓam uzgen aneggaru n lmaṣnaɛ n dagi ɣa ismuttuyen lfusfat jar n Lǧurf d Xribga. Lmaṣnaɛ-a seyyaren xas ci n 700 melyun dirham, u zzag-s ad temmarni rɣiǧǧet n lḥamḍ lfusfuri u d ssmid d l'engrais. S rmunasabt-a, g iyar d ijj, ajeǧǧid Muḥemmed wis sḍis, ad t-iḥfeḍ Rebbi, ibedd x waẓam n ammas usermed g iyar n ṣṣnayeɛ. Ammas-a ad issewjed lkafaat i ɣa ixedmen, i ɣa yirin d ij raṣmar d ameqqran u ɣar-s bu ttaman, g wagra n tmurt-nneɣ. Ad issermed ci n 1200 mkul aseggas, u d wis xemsa yeǧǧan ruxa g Lmaɣrib. Zzag-s tamurt-nneɣ yetmarnay umṣuruf-ines aged tmura tifriqiyin u tmura nnani, u twekked amkan-ines g ssuq n lfusfat amaḍal. Yuzen ṣaḥib lǧalala agellid Muḥemmed wis sḍis, Rebbi at inṣer, tabrat n usɛunna i unemɣur n tmazirt n Lǧazair Ɛebdelɛaziz Butefliqa. Isɛunna-t g lmejrit n umnaqqer n sin lkiran yusin inejda g temnaḍt n Laɣwaṭ, lmejrit nna d yuǧan cigan imettin d imtusten, g isuter ugellid ṣṣber i ccɛeb n Lǧazair s umata, i ayt uxxam n winna siɣ ḍḍrurt g lmejrit-ad, lemṣibt igan tenna g mi isuter ugellid g wayur-ad n di lḥiǧǧa, ayur ambark, ad iḥfeḍ Rebbi ccɛeb n Lǧazair seg winna ur iḥlin. Amcinna yuzen ugellid Muḥemmed wis sḍis tabrat yaḍnin n usɛunna i ayt uxxam n lewzir n dat lḥal n lumuṛ n tudert d ṣṣenɛt taqburt, Ɛebdellah Ɣerniṭ, immuten ass n larbeɛ yezrin g temdint n Merrakec. Tabrat g mi yessuter ugellid rrḥemt i lmerḥum, ig-it seg imezdaɣ n lǧent, isusiɛ ɣif-s. Ada had isekti ugellid s usemɣer ṭṭaɛt d lewfa n lmerḥum d ma gan tiwuriwin tixatarin ikka la itegga g tudert-nnes, s umata lewfa-nnes i lɛerc aɛlawi anbark d wamaẓ iga g tersal n lumt d lsas-nnes. Ɣer tingira isuter ugellid sdat Rebbi subḥanahu wa taɛala ad ig lmerḥum seg lɛibad ṣṣaliḥin. Ass-a ad ddan ikabaren n imḥiǧan yeddan aseggas-a ad uddan lefriḍt lḥiǧ g tmazirt n Saɛudya, nniɣ ass-a ad ddan ikabaren n imḥiǧan ɣer ɛari n Ɛerafat, igan yiwet n terselt seg tersal x mi tubnu lḥiǧ. Ad nḍfer, nniɣ, ddan ḍart ma igan asennaṭ zrin ass n tterwiya g micɛar Mina. Ad nḍfer ugar xef twuri-ad n Ɛerafat d reportage nna ax tsujed Zahra Lhadef. Ass-a, rrukn n lḥeǧǧ laɛḍam, itbeddan day-s ɣer Ṣaɛid Ɛerafat Ṭṭahir ruruf n lḥujjaj, tẓaǧǧan tẓaǧǧit n ḍḍuhr d lɛaṣar munen, sneqqaṣen arcɛi day-s. Sɛeddun ass-nsen di ddikr d dduɛa, qber ma ḍḥen ɣer Muzdalifa ass n lǧemɛa. Uca tuɣa lḥujjaj qqimen ttakkwaḍen ɛecci n rarbeɛ, sɛeddun mbeɛd-nnes ussan n ttecriq bac ad nḍan lǧamarat. Uca tuɣa ruruf n yiwdan ass n lexmis sɛeddun ass-nsen d inewjiwen n Ṛṛeḥman, kemmren lmanasik-nsen, day-s tterwiya, tuɣa ssujaden ixef-nsen ad geɛɛden adrar n Ɛerafat bac ad sɛeddun rrukn laɛḍam day-s. Ass wis 8 neɣ ass n tterwiya netta d ass n lmanasik n lḥeǧǧ. Ɛla ḥsab ssuluṭat n Ssaɛudya, 1400000 n imselmen iḥejjen, mmarnyen-d ɣar-sen ruruf zeg imezdaɣ n Ssaɛudya. Ssuluṭat n Ssaɛudya tga aṭṭas n tzemmar d iṣurifen bac ad yeɛdu useggas-a, mamec d aseṭṭa n ucanna neɣ qa zeg wami bdan ṣṣbeḥ, nihni iwdan tgeɛɛaden ɣer udrar n Ɛerafat bac ad sseɛdun rrukn laɛḍam di lḥeǧǧ. اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد Seg inɣmisen n tmizar n berra d lḥal twellihen nna g Surya, g mi sul zdint hejjamat iteg lɛesker n tmizar s ṭṭiyyarat xf idɣarn g mi llan imselḥen mi tun jmaɛt n ddawla lislamya g Surya. Hejjamat yusan xf temnaḍt n Tal Abyaḍ g Rriqqa, d idɣarn yaḍnin nna d yusan g temnaḍin g mi yettusufeɣ l'essence, amcis zdint hejjamat xf temnaḍt n lmuḥafaḍa n Ḥalab d rebɛa d hejjamat yaḍnin ttugant g tafut n wass-a xf temnaḍt n Rif Ḥalab. Anemɣur n tmazirt n Turkya inna seg temnaḍt-nnes mas idda ad ig ugar n ssumant aḥma ur tesrus tejmaɛt n imselḥen n ddawla lislamya afus xf temdint n Ɛin Lɛarab nna d yusan g lḥudud inger n Surya d Turkya. Tamnaḍt-ad la teḥtilen imselḥen seg wahwa, imselḥen n Daɛic, ad sersen afus ɣif-s, ad kcmen jaj-nnes. Id xf unna itxuṣṣan nna d igan amaynu g tmessumant ittugan aḥma ad ittubedd mnid n iɣenca n Ibula. Ugar n 100 n umezduɣ izedɣen g tmdint n Dallas d yusan g lwilaya n Texas g tmazirt n Marikan, a x mi tettug lɛessa d lḥert n laḥḍer ixd la turezzu tenbaṭ n tnila xf imuḍin g mi illa iɣenca-yad. Ayad ḍart ma yukzen iḍbiben mas ijj uneɣmas d iɛayden ɣer tingira-ya seg tmazirt n Libirya, deg-s iɣenca n Ibula, guri kul ad yili mtaṣal d cigan imezdaɣ yaḍnin, mi ɣi ad ten-issiɣ iɣenca-yad. Tanbaḍt n tmazirt n Marikan tga cigan n tzemmar aḥma ur ittenyuddu iɣenca-yad. Ad nmutti ɣer lqiṭaɛ n Ɣezza, lweqt g mi tḥebbal ad sujidan imezdaɣ g tmizar uɛraben inselmen aḥma ad ɣersen i tɛeyyadin ass n lɛid akswat. Imezdaɣ n Ɣazza nitni nnan mas ur ikkul ul ɣersen, ixes sul allu g lḥal n lḥzen, ayad gidis n tadersi n waman d lqwam asn ixeṣṣen i tɛeyyadin. Ayad ɣa ntfar d ruportaj nɣ tsujid Suɛad Waṣif, imsaggarn d yid-s ifilsṭiniyen. Am kul igran ittuḍerran zeg ihejjamen inggura n iga lɛesker n Isṛayil xf qiṭaɛ Ɣazza, iger n usegmi d mesɣiwt n lmal, issen ijj walay akswat g watig-nnes. Meqqar iǧawr lɛid n tfaska, d iḥuli la qqarn xf ma ɣa ten-isɣin, ur ufin imejjan ɣa ɣer sen-isseɣdin. Mas ifalesṭiniyen ur ssemɣren s lɛid ameẓyan g lḥerb, afad ad sɣin taɛeyyat i lɛid akswat. Mimc ad gin ad ɣersen i tfaska d nitni akin tuɣersen xf ifassen n lɛesker n Isṛayil. الوضع، الناس ما هو Medden ɣidi gzgis n bahra lḥal s usrag n lɛdawt n Isṛayil, d ur ṭṭafen lxaṭer n ad sberk lɛid. Acku kin tinit ad lliɣ ma d-izrin ad ɣ-man zun d azmz ad ar rcem tafaska lɛid n sirn. وضع الحرب ووضع الناس والأوضاع اللي بتمر فيها. الناس المحليين ما فيش. Medden ɣid ur rad ɣersen tafaska lɛid acku ur tlli tifawt ula tellaja ar ad gis sersen tifiyi. يضحي الواحد ويحط اللحمة في الثلاجة، فيش كهرباء، يحط اللحمة في الثلاجة بتخرب. Dat n ihejjamen n lɛesker n Isṛayil, d ssabab n walay lḥsab n tarwa d had g Ɣazza, kan kul ayt uxam ifalesṭiniyen la ttcarn g uzger, ala sɣersen g tfaska. Dɣi kul miḥalat n Ɣazza, dik s mkerḍul d uɛeṭṭib akswat g ulawen n ifalesṭiniyen. Nna sul ur ttun udmawen n ccuhada nna ittunɣin g lḥerb, sul ur ttun tiderwin-nsen asn ttuhdment s ṣṣwarx. Imezdaɣ n Ɣazza ur xa tfekkaren dɣi la g lɛid n tfaska wala ad sɣin taɛeyyat. Ad nɛayd ɣer jaj n tmazirt, tikkelt-a ad nmmutti ɣer lǧamaɛa n Imintlit iḍfarn i liqlim n Ṣṣwira. Am akk ma gan laswaq n tmazirt, s umata g laswaq ittuggan ku yamalas, ad nbedd xf ssebbab n iwn uguḍen d umyagar illan g watig-nsen, maca imsaɣen la ttaɣen xf lḥsab n watig nna mi ɣin. Ayad ɣa ntfar d ruportaj nɣ tsujid Zineb Lajbali. Qbel i dɣa yawḍ rɛid ameqqran, bdan imezdaɣ sujjaden i rɛid, ssaɣen acran, u lmital zi ssuq-a iǧan di jamaɛat Imintlit iṭṭafan lqiyada n Smimu g liqlim n Ṣṣwira, mani ufin imezdaɣ danita acran s ijn ttaman iṣbeḥ. Ttaman, jint lebhima seg wass-a fulkint. Zeɛma lmasayel n tmazirt kullu tiɣ walu. Neɣder lminṭaqa, kulci lbhaym-ns fulkint. Ẓɣ itgam s ɣassa inaqqes ttaman. Ɣar ẓɣ itgam n ssuq Tmanar, xṣṣan lflus ɣassa. Txṣṣa taqriban 6000 ريال ar 8000 ريال. Ɣ nnisba izammaren ula ḥtta lmaɛzi. Ɣar Tmanar itgam n ssuq tedɣi, ɣassad walu, han dni illi numẓen lxir, ma muzenzan ur illi. Iksaben ukden bila acran n wemcan-a ṣebḥen s waṭas umi ticn-asen rɛarf iṣbeḥ, u mamc ukden bila ttaman n wacran g useggas-a qa itwaḥsab munasib. Lqaḍiya n lksiba, illa lferq ما بين العلف. هنا فين ixṣṣa-k ad tfhmt. Acku lqaḍiya n ɣwalli iɛlfn s lgwan urd zun d walli iɛlfn s lniyar, timẓin d mas ntgmmu d walli k lmasayel. Ɣlan fellas lmasayel. Kkwɣin aɣ illa lferq ɣila, rak ikcum ɣila ɣwalli lli iɛlfn s lgwan iluḥ-ak ssuq. Bnnisba n walli iɛlfn s lgwan ur daɣ tawit kemmi ɣila ttɣit dari ixfa, ttɣit dari, ur a gis tili dduq, ar itxmac ɣ tellaja. ديال البهايم، المعزي من 10000، من 25، 26، المهم من 26 سوس دار. الغلمي لا من 15 وخلاص صار 55، راس السوق 55، 60. Acran n wemcan-a tmeyyazen s rɛarf-nsen, umi ticn-asen, umi tɣiman zeg tcejart n argan, x uyenni qa ytiri aysum-nsen iṣbeḥ s waṭas. Ɣar ssibbet n manaya tixḍan aṭas n imezdaɣ ma sɣen acran n wemcan-a. Lɛid akswat neɣd lɛid n tfaska ɣer-s ansa axatar ɣer lumt lislam. Ass g mi ttgin cigan n lɛwayd, gidis n umraḥam, ku yijj la ittekk lahl-nnes d lwacun-nnes. Ayad ɣa ntfar d reportage neɣ tsujid Zahra Lhadef xf lɛwayed ittuggan ass n lɛid. Rɛid ameqqran niɣ lɛid Laḍḥa ntta d ij uṣuri fi ssudus-aneɣ zi Ṛebbi, nḍfar min d aɣ-iqqar di Lqur'an-nnes lkarim. Lɛid Laḍḥa ntta d ṭṭaɛa i lawamir-nnes. هي رمز للتضحية. Lɛid n Laḍḥa d ijen n lmunasaba n ṭṭaɛa i Ṛebbi. D rramz n tteḍḥiya umi Sayyiduna Ibrahim, Sayyiduna Ismaɛil srin i wawar n Ṛebbi. Lɛid Laḍḥa di ccariɛa x tlata, tulut i yixef-nneɣ, tulut i lhadaya, tulut nettṣeddaq zzayes. وثلث للتصدق. Lmunasaba-ya itbeddan dayes ɣer lqiyam n ṛṛuḥ d lqiyam n lislam-nneɣ. D lqiyam n umyawaz ag iwdan iǧǧan meḥtajin di lɛid-a, wi kisen ɣa ibedden, mɣar cwayt. الأمة الإسلامية تكون تطبق الشريعة. Di wass-a yettwatters lummat n imselman d umyawaz, inni umi yuca Ṛebbi rrezq, ad ɛawnen ipubriten, ad fkan jarat-sen wenni wa ɣacca, netta d ijen n lmunasaba, wa ǧǧi n wisum, ɣaneɣ ijen n lmeɛna-nni n umyawaz. استحضار الأهم وهو التضامن. الأضحى هي مناسبة دينية. Lɛid ameqqran d ijen n lmunasaba diniya, ɣas ijen n umcan imɣar ɣer Ṛebbi, imselmen am cin Meɣrib-a ticn-as ijen n rhimmet temɣar, rfaḥt n lɛid wa tzemmar ad tkemmel mara wa tneggi jarat-nneɣ. Imɣrabiyen amec kulci imselmen teggen kulci min ɣasen tizemmar bac ad ggen min ittar zzaysen Ṛebbi di lɛid-a ameqqran. Tiga lɛada dayat lɛid ameqqran neɣd lɛid akswat, gidis nɛeyyad neɣd nuguḍen. La taɣen imezdaɣ, la taɣen leqwam itmun akid-s seg iskin n wučči d leqwam n tɣersa. Zuhra Lmeḥjubi tmuti ɣer temdint n Lexmisat tiwi-d rrupurtaj xef ccan-ad. Tfer magneɣ. Tiwellafin-ad seg yiǧ n ssuq illan g temdint n Lexmisat, isebbaben sfesren kull anwaɛ d leqwam nna tteḥdaǧan imezdaɣ i lemsibt n lɛid n tfaska. Liqbal n midden xef temsiɣt n isufar izayed deg ussan-ad iqqimen i lɛid. Ad kull ula yettḥebba laḥma ad yaf kull ayen itteḥdaǧa i lemsibt-ad taxatart. La neddad a naɣ can tebẓira, la ntaɣ lebẓar, naɣ skinjbir, naɣ lxerqum, la ntefran lebẓar, nawi ɣer ṭṭaḥuna, taman munasib. الإقبال هذا العام ما كاينش داك الإقبال اللي كان كيكون. Lḥarakt n lmezziwt tedrus s imikk ɣ useggas-ad. D llant lmakinat lli rẓent lɛeṭriya ɣer lguddam n client. Da ttiẓaden lɛeṭriya ig wad iwalmen. اللي كاين شي شوية هذا العام ارتفاع ديالو. Seg isufar ɣer iskin d leqwam nna sexdamen midden i tmeɣrust g lɛid. Imezdaɣ mqar ɣur-sen leqwam aqdim, maca mani seg iɛedda zzig-sen la ssaɣen leqwam amaynu, ad wati libḍa s leḥsab ljudad, ku yiǧ la yessaɣ s leḥsab lmeqdur-nnes. Lmunasaba n lɛid hada kina, kulci la yessujad, kulci la yefraḥ, kulci lmunasabat takswat, lmunasabat diniya, la ntaɣ lfaxer, la ntaɣ lmejmar, la ntaɣ ccwayat, kulci d ujdid. Laḥeqqac win nesteɛmel cḥal aya, la ntiri a naɣ kulci d jdid. Seg wass abɛed, اللهم لك الحمد, ad nekki la nuɣ lɛid, la nuɣ lemwaɛen lmaḥal, lkuzina, ṭṭeblat, lmika. Iwa tfeṛḥ ddṛaṛi, nekk sahan. Kull ayen tteḥdaǧan imezdaɣ ɣer lemsibt n lɛid n tfaska la ttafan g laswaq. Maca ayen itthewwalen imezdaɣ iga-t mamec ɣa gin d lmaṣarif-ad iɛeddan. S umata llan tisin mas lɛid n tfaska aseggas-ad imsasa-d d uzmez n ttesriḥ n unebdu d ukeččum icirran ɣer tɣuri. S uyad ay tmad, isman ikemmel ineɣmisen n wass s tmaziɣt, nuǧǧ-akum g lman.